लो दाजी, ढुवा गई अपनी सोयाबीन। अरे कई ढुवा गई रे छोरा, थारे चाहिए थी ये सोयाबीन कि दाजी ब्लॉक में नई सोयाबीन आई, नई सोयाबीन आई, वो बो के देख लो। अबे दसेरो होगो, अभी तक ये मशीन में नी हिटी है। अरे तो दाजी, म्हारे कई मालूम थी कि या सोयाबीन इतनी लेट कर देगी, 10 रोज ला देगी। मैंने सोची कट जाएगी 9560 का 8-10 दिन बाद में। अरे छोरा, तू ये इतना महंगा मोल की सोयाबीन ऐसे ही लेके आयो और देख ही नंगाया। एक ही फली होन देख कितनी छीदी छीदी हैगी, या बस नाम की 1135 हैगी और एमें वजन भी नहीं हैगो। और ये 9560 की होड़ कदी नहीं कर सके, वो तो एक महीना पहले ही कट के घर में रखा गई है। अरे हाँ दाजी, बात तो तुम सही कह रहे, 9560 की होड़ तो ऐसे कदी भी नहीं होगी, पर म्हारे कई मालूम थी कि या सोयाबीन इतनी लेट हो जाएगी। गाँव में गई लेके आया, सोची मैं भी ले चलो, अच्छी पैदा हो जाएगी। अरे छोरा, ये गाँव का होन कदी कुआं में कूदेगा तो तू उनका गेल कई कुआं में कूद जाएगो कई? गाँव का होन की कदी भी होड़ नहीं करनो। ये देख, मारा माथा पे सफेद बाल आ गए, मैंने आज तक कोई की होड़ नहीं करी, मारा हिसाब से सोयाबीन बोई है मैंने। हाउ दाजी, मारे कई मालूम थी कि इतनी लेट हो जाएगी, तुमसे कहतो रह्यो, अगली बार तुम्हारे हिसाब से बोली सोयाबीन। हाँ तो चल फिर, ये सोयाबीन पड़ी हैगी, उठा उठा के ऊपर फेंक दे। हाँ। गन फिलहाल हो गयो। बस। हाँ बस, चलो। क्यों रे बारदार, काट लायो घास कई? हाँ मंगू बा, काट लायो घास मैं। तो असो कर, इनकी कूटी कर दे और ढोर के मिला दे। अभी हड़म्बा आ री, अपनी तोर निकालेंगे अपन। हाउ मंगू बा। जा। हाउ, हाउ। चलो, एक काम तो निपट्यो, घास तो काट लायो मैं, ये कुट्टी और करनी यार। पर एक काम करूँ, पहले नी गोबर सोर दूँ। हाँ यार, हाँ, हट हट, पावड़ो कां वहाँ रखियो। अगर गोबर नी सोरो, तो ये गाय सारो गोबर बिखेर दे। हाँ, गोबर सोर दियो, अब देखो कुट्टी करूँ मैं यार। फिर 4-5 बजे तक है नी, हड़म्बा मशीन आएगी, तो तोर भी हेड़नी अपने वा। अच्छा। क्यों रे छोरा, कहो तू राजू दा घर हड़म्बा लेने गयो थो नी? दाजी, लेने तो गयो थो, उनका बेई ने भी यही सोयाबीन बो दी, तो वही है नी, उनका बेई की सोयाबीन हेड़बा सरू गया। अच्छा, उनका बेई ने भी यही सोयाबीन बोई है, तो फिर अपन दो बाप बेटे एक काम करा, गाँव में चला, वहाँ हड़म्बा ढूंढेंगा। इन्हें पानी को कोई भरोसा नहीं है, यो आमेल जाएगो नी और ये भींज गई नी, तो एको सुखानो मुश्किल हो जाएगो। हाँ, हाँ, दाजी, चलो, चलो। चल। वे रमेश दा का नो रहा हड़म्बा, अपन उनका चला पहला। हाँ, चल, उनके पास चल, चल। अरे छोरा, ये रमेश दा यही है, इनसे ही पूछ लें कि हड़म्बा कां चल रही, इनसे अपनी सोयाबीन निकला लेंगा। हाँ, हाँ। और मंगू बा, कां जा रहे इतनी जल्दी में घबराता होया? अरे रमेश दा, मैं तुम्हारे पास में आ रियो थो। अब तुम्हारे कई बताऊँ मैं, इने छोरा ने नी 1135 सोयाबीन लाके बो दी और अभी तक दसेरो आगो और हिटी भी नी मशीन में हो, तो तुम्हारी मशीन कां चल रही है? अरे 1135 बोई है। अरे यार, वो हमारी मशीन तो कई है कि हमारो छोरो जो उकी ससुराल लेगो, हमारा उनने बेई ने भी 1135 बोई है। अच्छा, तो तुम्हारी मशीन तुम्हारे बेई जी के यहाँ के गई हैगी? चलो कोई बात नहीं, हम गांव में दूसरी मशीन देख लेंगे। ले चल बेटा। अरे छोरा, वही पप्पू दा है नी, उनको नानो यहीं तो बैठो है, ऐसे ही पूछ ले कि मशीन कां चल रही है। हाँ। चल। क्यों भैया, थारी मशीन कां चल रही है बेटा? हमारी सोयाबीन निकालनी यार। कई मशीन? जब से हमने 9560 एक महीना की हेड़ के रखी नी, जब से ओका जाला जाली हेड़ के हमने ओके घर में रख दी मशीन के। अच्छा बेटा, ओका जाला जाली हेड़ के घर में रख दिए। चल ठीक है, कोई बात नहीं। चल बेटा, गांव में तीन तो मशीन थी, या लास्ट वाली थी। चलो अब कुआ पे। देख ले बेटा, अपन यहाँ लेट वैरायटी की सोयाबीन बोई नी, तो आखिरी में आके असो हो, ये मशीनों नी मिले। अपने गांव में तीन तो मशीन थी, तो दो तो उनका रिश्तेदार के यहाँ पे चल गई, और एक मशीन थी, उन दादा ने मशीन की जाला जाली खोल के रख दे घरे। अब बता। अब कई करा दाजी, को? अरे करनो कई, जा खरला लेके के कूटेंगा अपन हाथ से। यो पानी अलग माथो ठोक रही, हाँ। जा। यो पानी का ना कई करेगा, यो जाए पूरी सोयाबीन गीली हो जाएगी। जल्दी लेके खरला होन। लो दाजी। कूट। आने वो बारदार कां है, ओके बुलाए नी, तीन ही मिलके कूट देंगे सुबह तक पूरी अपन। हौ दाजी। बुला। अरे बारदार कां है, यहाँ रे, सोयाबीन कूटांगा। हौ भैया जी, आ रही है। हौ। कूट। पानी आ जाएगा, सारी सोयाबीन गीली हो जाएगी अपनी।